Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya Yesu Keriso, falukha ita zui ba gangerönua Basöbasö Dödö ba kanal YouTube GKB Bahasa Nias. Wowai ita ma'afefu, Shalom. Fatua lö tabaso daroma li Lowalangi ira ama ina, si föföna da talau mangandrö. Ya'ugö nisunoma Lowalangima Yesu Keriso, börö wa'omasi ba fa'ahakhö dödöu da'ö wa no falukha ndra'aga wa'owua-wua dödö. Ba hiza So'aya ba wa'owua-wua dödöma andrö, omasi ndra'aga ma'angerönusi taroma limö, ba be khöma fa'abölö ba fa'atua-tua si otarai Gehehamö andrö ni'amoni'ö. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira ama ina ba talifusö, si tobali tuho gangerönuada ba zi ma'ökhö andre, ba zi no tefa'anö ba mbuku Gangerönua Wasiat, ya'ia da'ö ira ama ina fa'auri ba fo'amuata nifahaö Yesu. Tefodane-dane gangerönuada andre, da tabaso ia ba Duria Somuso Dödö, Luka faza 24, ngawua si 44, irugi zi 53. Ba sia'a ni'angerönusida, ya'ia ba ngawua si 48. Imane taroma li Lowalangi, "Ya'ami zi so ba mbörö ba da'ö." Ira ama ina ba talifusö, ba zi samuza inötö, so samösa amada andre zonoro bua maga. Ba ya'ia andre ba no balunö hörö. Ba lala ba wofanönia ira ama ina, so ndraono si fagohi-gohi, si faude-ude ba lala, ba ba wagohisara andrö, ba latendre namada no mege, zonoro maga. Ba maga ni'onoronia andrö ira ama ina, aekhu tou ba danö, ba mozawili. Me no mozawili ba danö ira ama ina, ba ifuli i'ozaragö. Serege tödö ba wangozaragö ya'ia, mendrua manö me balunö hörönia. Gasa-gasa wangozaragönia ira ama ina ba talifusö, ba hulö irasoi-rasoi tödönia, na so zanolo ya'ia ba zi fasui ya'ia. Börö me balunö hörönia. Ba hiza lö ara aefa da'ö. Bua maga andrö si no i'ozaragö, ibe ba raga-raga, ba me ibabaya raga-ragania andrö ira ama ina, ba so ba da'ö na'örö gefe. Ba ifuli zui i'omusoi'ö tödönia, ba imane tödönia ira ama ina, "No falukha ndra'o wa'ahakhö dödö Lowalangi." Ama ina ba talifusö, ba Luka faza 24 ngawua si 48 andre. Samotokhi ba dödöda wa ira nifahaö Yesu andrö zi so ba mbörö ba da'ö. Ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö, ba wanuriaigö Turia Wangefa, ba haigö ba wanuriaigö Turia ba wamalalini era-era. Da'ö göi ni'ombuagöra ba wa'aurira zamösana ira, mendrua manö ba halöŵö ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö nifaluara. Amaedola niha andrö mege zonoro bua maga ira ama ina ba talifusö, si no manandra wa'ahakhö dödö Lowalangi, heŵa'ae lö i'ila haniha zanolo ya'ia andrö ni'ofakake Lowalangi. Ya'ita göi banua Niha Keriso, ya'ita samati ira ama ina ba talifusö, si no falukha wangefa, si no falukha wa'ahakhö dödö, si no falukha göi famahowu'ö si otarai Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Fo'amuata si sökhi göi, da'ö göi nifaluada, me da'ö si tobali fangandrö saohagölöda tanö föna Lowalangi ba wa'ebua wa'omasinia ba wa'aurida zamösana ita. Böi manö ha beweda zanguma'ö tasuno Lowalangi, ba hiza ba wangomasi'ö awö ba no sambö ita ba da'ö. Böi manö taŵa'ö wa sangomasi'ö Lowalangi ita, na lö göi itörö bua-buada si sökhi andrö ba wa'auri si ero ma'ökhö. Iŵa'ö sa ba zura Yakobo, famati si lö bua-bua ba no amaedola zi lö noso. Yaduhu. Mangandrö. Saohagölö daroma limö Tua Yesu, ba ya'ö be khöma wa'abölö ba wamalua ya'ia, ena'ö göi böi ha bewema zanguma'ö masuno ndra'ugö. Ba hiza göi amuatama, ena'ö tola te'oroma'ö da'ö wa no si falukha wa'ahakhö dödö ndra'aga. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira ama ina ba talifusö, angerönua da'e, böi olifu ita like, komen, subscribe, ba tabagisi khö ndra talifusöda tanö bö'ö. Wowai ita ma'afefu ba döi Zo'aya Yesu Keriso. Shalom!